Моцдоах лерхӀа да. Бехк мах луш. Со тайпан Беков фамили йоаккхаш ва. Са цӀи Висан-Гири я. Со бакъдар дӀаала деза, 90 шу хьакераста саг ва со. Тахан ер хӀама бахьан долаш, чура сайна дезар духьал болаш я. Ер ла ца могаш вена со укхаза хьа тахан. ХӀанз вай йийца йола моттиг, со цига хьакхийна саг ва. ДаьттагӀа ГӀандал басе волаш я. ТӀаккха ӀодоагӀаш дола хи а доьна, Фарта а доьна, хьал ЦӀечахке а доьна, хьал Хьай лам тӀар ӀодоагӀаш, Ӏочакхдоалаш хи да. ТӀаккха къайла цӀена йолча цун Хьажийс аьлар, Ӏаса теха: «Укхаза яьлча йола хазне дерче вац шуйна ма доьна, мах бина варк воацаш моттиг я ер». Тахан цига лерхӀаниг хӀун ду? Цига доьна тӀехьош асфальташ лаьтта, тал деш наькъаш лаьтта, сона ха даллалца селхан тоамар дийна. Цу метте доьна, гӀарчӀ аьлла доьна, шоай доьна разработка я, нефть хьадаккха, дӀаберта бахьана, вай бераш, хьалар бераш, дӀор бераш, жугтий хьавӀашагӀкхетта, пал бу ер. ХӀаьта а, из дийца йола 20-й годе Галанчожский район йир образовать. Галашкара хьа а баьккхина дийца йола, экаш чӀож волаш буза Фарта Ӏодуьйцур, ЦӀечой баьхна. ЦӀечахке доьна, Бумат Ӏараваьлла ЦӀечой баьнна, цу экаш чӀожа Ӏа. ТӀаккха из дийца йола цу Галанчожски районе хьалчубаьлла мохк, гӀалгӀай мохк. Сона е пхи тӀа санна бовза гӀалгӀай дийр, Фартал дийхьа а баьхар, сийхьа а баьхар. Нах бохийначул тӀехьагӀа аз укх мехка диъ шу даьккхина цу лаьмнашка. Е мохк беса латташ укх юрта а лелла, массо мерчи а лелла. ТӀаккха соьца нах хилла. ХӀаьта а, е мохк латта, вай мохк бовзаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дийца йола 34-й годе Нахчий-ГӀалгӀай ши область ӀовӀашагӀтоахана, автономный республика хьайир. ТӀаккха дийца йола, тоьхна доьна 36-й годе доьна Ачхой-Мартановский район дийца йола хьайир. Укх Котар-Юртий, Валарти, Шахьмиртар дуйна хьал болаш бола мохк гӀалгӀай ба, тахан доьна процент 30 гӀалгӀай баьхача цу чу цӀена нахчий мотт лебе. Хамхой цу чу баьхаб, а тони, Йовлой цу чу баьхаб, Хьурой цу чу баьхаб, Албошнаькъан цу чу баьхаб, вообще массо тайпара баьхаб, хурхой баьхаб. ХӀаьта а, тӀаккха вай цу юрта доьна дӀахатта. Цу а дигит душ. Нагахь цхьаъ, шозлагӀа, е гӀалгӀай доазув да хӀанз къиза йола. Сона е пхи тӀа санна довз. ГӀаш дийца йола, Корой лам дӀатӀавотталца, Бурой лам дӀатӀавотталца гӀалгӀай доазув дийца йола, е хьоахье йола моттиг. Ди малхе да агӀора хьалбаьхка бераш дийца йола, мержой, хьоахьарой йолаш нах ба. А тони хи тӀа дийна ЦӀечой. Из баьхна ялхара хьалчукхаччалца, Жахар яхаш доьна ЦӀечо вар. Цун да Муса вовзар, сона хӀанз чу санна, цун даь-воша Писар вовзар, церан даь-веший къонгаш дийца йола. Хьату хьажийна байдой Ӏад салам хьанах, манах, ший верг е пхи тӀа санна. ТӀаккха из ЦӀечой ба цӀена. Е мохк дийца йола, таттан доьна, хьалха Ӏалашвола Бумат, укхаза Ӏалашвола Мужгин-Котар, Давыденко ма оалий цунах тахан. Мужгин-Котар оал цунах. Из гӀалгӀай мохк ба. А тони село Михайловский, село Ассиновка, из тахан шун ховш да, связи да. Из мохк Ӏочу лаьтта дийца йола нахчий хьийца тахан. Кхы Ӏочу, кхана хьалчубаргба. Кхо район доьна, Шелковской, Навур доьна, Каргалинский, кхо район, гӀалгӀай, нахчий республика восстановить еча хенахь хьаелла Ӏалаш я. Из ца хьахе, ца хьа. 110 тысяч гектар латта дӀадала деза дунен яхаш. Аз веза Делам хьаьчу. Делам доьна, ечал баьрат ду Делам хьаьчу. Цу деча къамаьла, аз телевизор лаб йола, цу деча къамаьла. Цхьаъ, шозлагӀа дийта йона, ер дийта йона, хьалар Пригородный район таттан дийта йона, из вай доьна дӀалаьца хӀирий бе. Дера доьна мохк дӀалаьца хьачубоз, из лаьтта, а мича вай тӀехьенна мича ехарг. ХӀа, кегий нах. ХӀа, вай дахкин дерриг дӀадарт ду. ХӀаьта а, цхьа баха а, Ӏе, лела а ма беза, ца безий? ТӀаккха ер орц даккхал хӀама да шун. И паччахь дийта йона хьай, из вайта барт веларя дийта йона, ер къамаьл хӀама децар. Ер цу паччахьаца гер лунаш ма ю тха. ХӀаьта Даьла вазвар юкъ. Цу паччахьа вайгара воккха вола вешийга Ӏалихана яхачоа гуьден са девиш йоӀ. Баду тахан цхьан бехаш бац, кхийна къонгаш болаш, Ӏо бех, из кагча тав. Бан кири хьалра Ӏара ваьккхина, велла оха дӀа ма вуйлари, цун да онгуш дар. Из дийта йона, 92-й годехь кхуза лелла йона, гӀалгӀай Ӏара бохаш. Ӏо нахчий Ӏара бохача хенахь цига лелла. ХӀаьта из дийта йона, цун цав отт, хьалгӀаттан дӀара воккха стаг ма яхарий, тахан дийта йона, вайцига барт ца хилча дена муха Ӏе лела ваха вал. ТӀаккха дийцам дукха дар ер, дукха. ТӀаккха хьалгӀаттан окхо ях, вай дена фортан цирме, дедас ала, Даьла къайлу тӀанвакт. Цу дедас дена куьг лаьца, са нен да, нен нана цу дийна волча хана тоба дина бу. ТӀаккха са ненахой бу меднехь, кей. И кей Ӏомаччий чу боагӀаш хала гӀалгӀачу. Галанчожский район дена 20-й годы образоваться дена. Дили власть яхаш ахар дена. Хьал цаген гӀажмо гӀурх къоцун гӀурмо дай хьай. Ер дена таттани гӀалгӀай мохк калг бина. ХӀаьта тахан дена сайна ер лаца могаш, хьай хӀанз лер ала могаш ватто. Я бӀаргаш операци йолаш я, Даьла вазвар оз ма венто. ХӀаьта. ТӀаккха деза духьал болаш ма гӀо. Алеле, хьа Даьла вин. Хьо дена воккха хила дена, ер тхох кхийта, ду кхийта. Шух кхийта, кеш вал сандах кхийта, со аль бат. Аль вен тхоха. Тахан орц даккхал хӀама ду ер. Бу шун, хьай, Даьла вазвар дена орц. 36-й годе баха бах герга ваьлла дена Ачхой-Мартан гӀалгӀай территори тӀа Ӏайиллинтар, Котар-юрт, Шам-юрт валар тӀа зуйна хьал. ТӀаккха дена бубат Ӏачу елта 36-й годе баха бах герга ваьлла. И да, а фартан цеер ца йита Ӏа хьалаттар. А доаза Ӏа ду вай бусурба деле, иштта деле. А дийта цхьатар дийта. Хьокхаш бола хер буй ручной. Цу апилка хьоьга хьа йоккха де, иштта хила де де. Кхо район дийта йона, из кхо район мел территори ю хьона, Шелковской, Наури дийта йона, Каргалинский. Из дена он шесть раз восхой тхете дийта йона. Хьай Сунженский район тхай Малгабетта. Кабардинцашна лург йоз, я дийта йона, нахчашна лург йо, я Малгабе. Я церт каш дац, цу тӀа лахьти дац, чурташ дац. ХӀаьта, я нахчий дац. ТӀаккха из хӀама дийта йона, яхь йолаш, ара баьлла дена, я гӀулакх, деррига мохк хьалгӀаттар, цхьа хӀама ца дайа. Ерриг дена вай ловзош бах. Вай ловз дайта мегаш дац. ХӀа, Даьла реза хул. الحمد لله رب العالمين.